Welkam stret long Strongim Bilip podcast. Podcast bilong yu, we yu ken watchim long fon bilong yu, we yu ken sekim olgeta taim. Taim yu redi, yu gat sotpela taim long harim tok bilong God, yu ken onim, na harim, na em bai strongim bilip bilong yu. Tude yumi statim dispela nupela episod long yumi lukluk long Papa God. Yumi lukluk long pasin bilong em, yumi lukluk long karakta bilong em. So yumi go tru long sampela karakta bilong em, sampela pasin bilong em, na yumi lainim em gat wanem stail, em gat wanem we bilong em. Na mipela ol manmeri, mipela ken lainim olsem wanem, mipela ken lainim wanem samting long dispela. Tude, em topik we yumi toktok long God, em stretpela man. Stretpela man. Na em gat stretpela pasin. Mi laik stat wantaim wanpela stori. Long laip bilong yu, yu lukim sampela pasin, yu lukim sampela kain samting we laip bilong yu em i no kamap orait. Laip bilong yu em i no stap fea. O narapela mekim sampela pasin long yu we i no orait, i no gutpela. Wanpela man em go long taun, em wok long kakau. Em planti wiks, planti mun, em wok long kakau, na em yet em putim hatwok go insait, tuhat kapsait, em hatwok stret wantaim olgeta famili bilong em. Na em wok kakau, na em redim ol kakau, taim kakau redi, putim long fementri, putim long bek, em redi long salim nau. So em kisim dispela olgeta kakau long bek bilong em, na kam go long taun. Na em salim long wanpela depo, na em kisim koins long dispela. Taim em holim koins, em amamas, bikos em save, nau em ken mekim narapela wok long dispela mani. Nau em ken redim skul fi bilong pikinini, em ken baim sampela tul bilong gaden long strongim wok bilong em long sait long koko, na em ken lukautim famili gut bilong em. So nau em gat dispela tingting, na em holim mani i stap long poket. Orait, na em laik go long stoa, kisim sampela samting, go bek long PMV bas, na em go bek long ples bilong em. Orait, bat sampela bois i spai long em. Sampela bois i lukim, o em salim koko long depo, na em holim koin i stap. Ol lukim na spai long dispela, na ol tu ol i gat tingting bilong ol yet. Ol gat tingting nogut, em ol stilman. Ol lukim, oke, dispela man em go ausait long stoa, em go painim PMV, painim kar long go bek long ples. Na em wet long wanpela kona. Dispela kona i no bisi tumas, i no planti lain stap. Na ol bois i kam, pulim naip long em, holim em, pulim ol koins bilong em kam ausait, olgeta mani bilong em ol i kisim na ranawe. Nau em ol i pinisim dispela mani wantu. Wanpela wiken ol i spak long dispela samting na em pinis. Na dispela man em sindaun na em wari nau. Em sindaun na em save, nau em no gat mani long baim skul fi long pikinini. Nau em no gat mani long baim tuls long gaden. Nau yet em hat tru long em lukautim famili bilong em. Bikos long dispela pasin em kamap long em. Em i no mekim wanpela rong. Em i no mekim wanpela pasin nogut. Bat em dispela ol bois i mekim. So dispela em i no stretpela pasin. Dispela em pasin nogut. Em pasin bilong sin. Na sapos dispela samting kamap long yu, yu bai pilim olsem wanem? Yu no pilim orait, a? Yu bai belhat long dispela. Em i no orait long dispela samting kamap long yu. Em i unfair long yu. Em i no kam gut. Bikos em sin. Em hatwok long dispela man, em go wes nating. Em unfair, em i no stret. Na planti taim dispela samting i save kamap. I no long dispela wanpela man tasol, bat yumi olgeta lukim long laip bilong yumi yet. Oke. Sapos dispela tripela ol bois, sapos dispela ol man ol i stretpela man, dispela pasin i no kamap. Sapos ol dispela man ol i stretpela man, ol i bihainim gutpela pasin, ai, ol yet ol i stap orait, ol i wok long ol yet, kisim mani bilong ol yet. Na dispela man we em salim koko bilong em, ol i larim stap olsem, na em yet holim koins bilong em na lukautim famili na meri na olgeta samting bilong em, na ol i stap gut. Bat nogat. Ol tu ol i go insait long dispela samting we i no orait. Ol i no stretpela. Ol i no gat dispela gutpela pasin. Yumi man, yumi wankain olsem dispela ol bois. Baibel i tok, yumi olgeta yumi gat sin. Yumi olgeta i bihainim tingting bilong yumi tasol. Yumi olgeta tingim yumi tasol. Na yumi no tingim narapela na wokim gutpela samting long ol. Yumi olgeta i no stretpela man. Yumi gat pasin long trik, yumi gat pasin long stil, yumi gat pasin long giaman, pasin nogut. Yumi gat pasin long kain kain ol nogut samting. Dispela samting i save bagarapim narapela, na em bagarapim sindaun bilong mipela tu. I no olsem mipela mekim nogut long narapela, dispela samting tu bai i kam bek long mipela yet. Em bagarapim tingting lo mipla. Na em i no mekim mipla sindaun gut na wok gut na strong lo sait lo mipla. Sapos yumi gutpela man na yumi stretpela man, yumi no mekim pasin nogut, na yumi stap orait, narapela tu stap orait. Gutpela man. Wanpela man insait long Baibel, em toktok wantaim Jisas. Em toktok wantaim em, na em statim toktok wantaim dispela liklik tok, "Yu, em yu gutpela masta, yu gutpela tisa." Nau em tok i go het olsem. Bat em statim dispela tok olsem, "Gutpela masta, gutpela tisa." Na Jisas em bekim. Em bekim olsem, "Olsem wanem yu kolim mi gutpela na stretpela man?" Na em tok olsem, "God tasol em stretpela. God tasol em gutpela." So God tasol em stretpela man. Yumi ken lukim insait long Baibel tu. Taim yumi stadim tok blo God, yumi ken lukim, yes, Papa God em gat dispela wokmak blo em, em gat dispela pasin blo em, dispela karakta blo em, lo em stretpela man. Yumi ken lukluk lo Buk Song 9, ves 6 go lo 8. Yumi ken lukim lo hia. Tasol Bikpela i stap king inap oltaim. Em i redi pinis lo mekim kot. Em i bosim olgeta lain manmeri, na lo bilong em stretim ol tru. Na long stretpela pasin bilong em, em bai skelim pasin bilong olgeta lain manmeri. So mi ken lukim, em yet em gat stretpela pasin, na em yet em putim lo, na em gutpela king, na em gutpela man lo sanap lo kot. Yumi tu ken go het na yumi ken skelim olsem, Buk Song 11, ves 7, em tok olsem, God yet em i save mekim stretpela pasin tasol. God yet i mekim stretpela pasin tasol. Em i laikim stretpela pasin. Ol man i bihainim tok bilong em, ol bai lukim pes bilong em. So em tok olsem, em yet em gat stretpela pasin, na em stretpela man. Na husat tu bihainim dispela stretpela pasin bilong em, em bai lukim em. God em gat laik lo lukim dispela man, we em wankain olsem em, em gat wankain pasin, na em laikim dispela man. Orait, yumi go het, yumi lukluk go lo Nupela Testamen, yumi lukluk lo 2 Tesalonaika, sapta 1, ves 5 i go lo 6. Na 5 em stat olsem. Long ol dispela samting i kamap long yupela, God i soim yumi olsem, em i mekim stretpela pasin tasol. Na em i skelim pasin bilong yumi. Yupela i karim pen, long wanem, yupela i laik kirapim kingdom bilong God. Na God bai mekim yupela inap tru long stap insait long kingdom bilong em. God bai mekim stretpela pasin olsem, na em i save bekim hevi long ol man i save givim hevi lo yupela. So God, em dispela ves em tok gen, God em stretpela man, na em laikim stretpela pasin. Na em laikim mipla bihainim dispela stretpela pasin, we em tu em i gat yet. Na sapos wanpla narapla man em mekim pasin nogut lo mipla, em tu em belhat lo displa. So displa samting yumi ken lukim. Yumi sekim wanpla las Baibel ves lo hia, stap lo Buk Song 145, ves 17. 17 em tok, God i save bihainim stretpela pasin, na em i save marimari lo yumi, lo olgeta samting em i mekim. So em strongim dispela gen. Olgeta stori bilong Baibel em tokaut, yes, God em man we em gat stretpela pasin. Man blo stretpela pasin, em stretpela man. Yumi save, ol stretpela man i save mekim stretpela pasin. Na stretpela pasin tu i gat kaikai blo em. Pasin nogut i gat kaikai blo em, blo sait lo bagarap. Bat gutpla na stretpela pasin tu i gat kaikai blo em. Yumi lukim tupla moa Baibel ves, na yumi go het. Orait, fes wan em stap lo Esekiel sapta 18, ves 4 i go lo 5. 4 i tok, laip bilong olgeta papamama na bilong ol pikinini i stap long han bilong mi tasol, long God tasol. Olsem na sapos wanpela man i mekim sin, dispela man tasol i mas i dai. Em lo blo Olpla Testamen. Sapos i gat wanpela gutpela man i stap, na pasin blo em i stret olgeta, orait dispela man bai i stap gut. So olsem God givim wanpla tok promis, lo wanem man i stap, na em gat gutpla pasin, em bihainim stretpla pasin na rot blo God yet, em tu em bai i stap gut. Yumi tu ken lukim dispela long buk bilong Gutpela Sindaun, chapter 21, verse 21. Gutpela Sindaun tu em stori long dispela samting. Hau long yumi ken kisim gutpela samting? Hau long yumi sindaun gut? Oke, yumi chekim dispela. Chapter 21, verse 21. Sapos man i bihainim stretpela pasin, na pasin bilong laikim tru ol arapela, em bai stap gut, na bai ol mekim stretpela pasin long em, na givim biknem long em. So taim yumi bihainim dispela pasin long God yet, em tu bai yumi mekim gutpela samting, bai yumi kamap olsem stretpela man. Na tu bai yumi stap orait. Baibel tok long yumi man, mipela no stretpela man. Em problem long yumi. Sapos yumi bihainim stretpela rot, yumi bihainim God yet, bai yumi stap gut. But Baibel stori long yumi olsem, yumi no stretpela man. Olsem wanem na yumi save long stretpela pasin, na yumi ken kamap gut? Bilong mekim stretpela pasin tu, na yumi kamapim gutpela sindaun. Hau long yumi ken save long gutpela pasin na stretpela we? Wanpela we tasol em stap, we yumi ken pas wantaim God. Pas wantaim God. Em i tokim mipela long pasin we em stret na pasin we em gutpela. Taim yumi skelim tok bilong em, em statim em givim gutpela tok long ol lain bilong Olpela Testament, ol Israel i stap long bipo, kam inap long tude, God em givim gutpela tok. Long Exodus chapter 20, yumi ken lukim dispela 10-pela lo i stap. Long English yumi tok 10-pela commandments, we God em givim mipela long bosim laip long mipela. We em i tok olsem, dispela em gutpela pasin, dispela em pasin nogut. Sapos yumi no gat God, na yumi no gat tok bilong em, yumi no klia long wanem pasin em gutpela, na wanem i no gutpela. Wanem i no orait. So, olsem dispela, yumi mas save gut long em, save gut long Papa God, save gut long lo bilong em, we em i givim. Na taim mipela stap pas wantaim God, mipela ken lukim pasin bilong em, na yumi ken bihainim dispela gutpela pasin bilong em tu. Taim mipela ritim tok bilong God, bai yumi ken luksave, oke, em gat wanem laik, em i gat wanem pasin, na mipela tu ken bihainim sem samting. Taim mipela harim ol stori bilong God wantaim ol lain bilong em, yumi ken luksave tu, hau em wok, hau em toktok. Em gat wanem tingting long em. Na mipela ken tingim dispela, na mipela ken bihainim dispela. Na mipela ken lusim rot bilong mipela yet, na bihainim rot bilong em yet. Yumi ken bihainim pasin long Papa God yet, we em tu em wokim mipela. Olsem em yet em gat best idea, em gat gutpela tingting tasol long mipela ken bihainim dispela. Long Olpela Testament, em pulap long olgeta stori bilong hau God em wokabaut wantaim ol lain bilong em. Hau God i go wantaim ol lain Israel, na em soim pasin bilong em, bel bilong em stret long ol. Na tingting bilong em. Long Nupela Testament, yumi ken lukim dispela samting tu. Em i no olsem dispela stori em pinis, nogat. Dispela stori i go het long Nupela Testament. Na em God yet em salim pikinini man bilong em, Jisas, kam long dispela graun, kam long mipela. Na em yet em mekim gutpela samting, gutpela we bilong em, gutpela pasin long em. Na sampela lain we ol i ken lukim dispela wan wan samting em mekim, em ol disaipel bilong Jisas. Ol disaipel i gat best we na best opportunity long lukim Jisas em wok. Em ol tu gat best we long harim teaching bilong Jisas. Ol tu ol i lukim hau em behave, hau em stap wantaim ol narapela. Em givim wanem tok, em mekim wanem pasin. Ol i save long dispela bikos ol lukim. Na dispela ol disaipel, ol i pas wantaim Jisas. Ol Jisas em autim tok, we Papa yet em givim long em. Em i no mekim tingting bilong em na toktok bilong em kamap tasol. Ol disaipel i lukim dispela. Jisas tu em i gat pasin, we Papa bilong em tasol, em tu em i gat long em. Na em tu, Jisas tu, em salim ol disaipel i go aut long bihainim sem pasin, sem wokmak, olsem em i gat. Na em tu em kisim long Papa. Na olsem na ol i ken go het na wokim dispela. So Jisas yet em givim wok long ol, long mekim wankain olsem em. So dispela samting ken helpim mipela long luksave long stretpela pasin em wanem. Yumi lukluk long God, stori bilong em long Olpela Testament, stori bilong Jisas long Nupela Testament, hau em i wok wantaim ol lain long dispela taim, hau em i toktok wantaim ol disaipel, wanem wokmak em givim long ol. Long dispela samting yumi ken lukim stretpela pasin na stretpela behavior bilong God yet. Oke, wanpela moa samting i stap. Long em helpim mipela long luksave long gutpela pasin long God, long stretpela we bilong em. Helpim mipela long bihainim tu. Em gutpela tu. Wanpela we em lo bilong God, we yumi ken luksave, em wanem em laik bilong God. Em tok klia, oke, wanem samting em laikim, wanem samting em i no laikim. Dispela pasin bilong em long autim dispela bel bilong em, em tu stap long Baibel. Taim yumi lukluk tru long ol letas bilong Pol i raitim, o narapela long Nupela Testamen i raitim, yumi ken lukim, yes, em God yet tu em tokaut long wanem samting em laikim stret, wanem em i no laikim. Em tokaut em laikim pasin long laikim, em laikim pasin bilong lusim rong, em laikim pasin bilong helpim narapela, pasin long sapot, pasin long wok bung wantaim. Na em tu em tokaut long wanem pasin em i no laikim. Em i no laikim pasin long winim narapela, pasin long paitim narapela, pasin long tok nogut na mekim samting nogut. Em dispela olgeta samting yu ken lukim long Olpela na Nupela Testamen wantaim. So em dispela samting em stap pinis. But wan moa samting God i givim long mipela, long helpim mipela long luksave long stretpela pasin, em stap long we? Em i olsem wanem? Na mipela bihainim olsem wanem? Taim Jisas em i lusim dispela graun na go bek long heven, go bek long Papa bilong em, em tu, em i no go nating, em i no lusim mipela man na Kristen nating. Nogat. Em tok, em mas i go bek long Papa bilong em, olsem na em ken salim wanpela helpim i kam long mipela. Olsem em ken salim Holi Spirit bilong em i kam long strongim mipela, long mipela stap long dispela graun. Yumi ken lukim wok bilong Holi Spirit na pasin bilong em insait long Gutnius bilong Jon chapter 14 na ves 16. Bikpela wok bilong em, em olsem em rimaindim mipela, em helpim mipela tingim olgeta tok we Jisas yet em mekim pinis. Em i no gat tingting bilong em, Holi Spirit em i no gat we bilong em yet, nogat. Em bihainim toktok bilong Jisas tasol, we em givim long em, i kisim long Papa God, na em go het long dispela. Na em helpim mipela long bihainim dispela gutpela pasin bilong em tu. So em helpim mipela long mipela ken lukluk gut long Jisas. Mipela lukluk long Jisas tasol na mipela bihainim sem we, sem wokabaut olsem em. Mipela tu bai gat sem pasin olsem em. So Holi Spirit i helpim mipela long rimaindim mipela long dispela samting. Em gutpela wok tru bilong Holi Spirit. Na sampela taim, yumi mekim samting rong. Yumi tu Kristen, yumi tu go insait long sin na pasin nogut. Na hau mipela ken stretim dispela? Hau mipela ken luksave dispela samting em i nogut? Bikos Holi Spirit stap. Em i save givim belkot long mipela. Givim belkot long mipela, na mipela i no fil gut moa long dispela. Na em helpim mipela rimaindim, no, em tok bilong Jisas em olsem, but yu mekim olsem. Yumi bikhet long dispela samting, na em yet em helpim mipela long tingim tok bilong Jisas. So em yet em helpim mipela long rimaindim mipela, na mipela ken stretim dispela samting. So em dispela ol wok em mekim tu. So mi ken lukim insait long Triniti, God Tri Wan, Papa, Pikinini, Holi Spirit. Olgeta i gatim sem bel long bihainim pasin long Papa God yet, bihainim tingting bilong em yet, we em i stretpela man na mekim stretpela pasin. Long pinisim tok na liklik aplikesen bilong yumi long dispela tude, mi laik askim yu, dispela stori em i amamasim yu? Dispela pasin long God we em olsem stretpela man na em gat stretpela pasin, em amamasim yu? O em salensim yu tu? Dispela pasin bilong em, em ken helpim mipela. Em ken amamasim mipela. Bikos mipela bihainim wanpela God, wanpela Papa long mipela, we em gat gutpela pasin, we em stretpela man. Em ken salensim mipela tu, bikos em tokim mipela tu long kamap stretpela man, bihainim sem stail olsem em. So gutpela tru, yumi pas wantaim God. Yumi pas wantaim em, na yumi luksave long lo na tingting bilong em, na wanem we em laikim. Na yumi bihainim dispela gutpela stretpela pasin tu. Na i gat kaikai long dispela samting. Baibel i stori olsem, yumi bihainim stretpela pasin long God, bai yumi tu bai sindaun gut. Bai yumi tu lukim gutpela samting. Bikos em stretpela we bilong God yet. Na wanpela liklik challenge stap yet. Sapos yu pilim wanpela belkot long dispela taim we yu harim dispela stori, we yu harim dispela tok, long sampela samting i no stret, sampela samting i no kamap gut long yu, sampela tok i no stap gut, sampela eksen bilong yu i no stap gut wantaim ol narapela, na Holi Spirit kotim yu long dispela, nau yu gat sans long yu go na stretim tok wantaim brata bilong yu, wantaim susa bilong yu, wantaim wanem ol man o meri o pikinini yu gat tok nau. But em Holi Spirit em bai strongim yu. Long yumi tu tingim God yet, tingim stretpela pasin bilong em, stretpela wokabaut bilong em. Na mipela tu bihainim sem we olsem em, bikos em yet em Papa long mipela. Thank you tu long harim, na God bless.